सुकी कामे पड। डोकरा खुश को नाना। डोकरी झाली नाही, मग काय एक दिवस केलं. आणि वो जोडचा आहे ना। हा। वो जोडचा। हा, पती। आज भी वो। हा। आज भी देखो तुम, हा। तुम आजमान देखो। देखो। जना ऊ दादी अतरा हुलासेम आहे। अच्छा, अच्छा। वधू धन कतरा हुलासेम केली। हा। वधू धन कतरा हुलासेम केली। वा। वो एकमेकेर प्रेम किती धन। आणि हस हसना नींद विदाई निवा। प्रेमेती हृदय। हा। प्रेमेती हृदय का आजेल वय टकन चोलू। वा, वा, वा। वधू वय टकन छ। आजेर एक घटना कूं छूं दिया। हा। आजेर एक घटना कूं छूं वडो। काही त्याची बाब. मार मोबाईल ऊपर छ। हा। कडापो केन छेनी? छ। हमार चचा पर दोई मारे, चचा पर छेनी? हा। वोन देखन चमकन डिगरा। हा भाई। आज एक घटना हासुई। घटना बापू के पुरेनी। हितवी शेन दिखारो जातो। हा। हे आठेन लागन। हा। एक मनक्या छ। हा, डीपी, डीपी द्या गांधरावाळे। ट्रान्सफॉर्म डीपी, ट्रान्सफॉर्म डीपी। डीपीरे कन आटो लगा नाको। हा। शिवा अतरा जाडो मनक्या छ। हा। हनु टप्पू मनक्या छ। हा। आटो डीपी लगा नाको, घर लढाई छ, भानगड छ, हा। गामेम केती लढाई सुद्धा मारे निघत। मयाळू मनक्या। मयाळू मनक्या। हा, सारी गाम रोरो। काही थोडा और खेतेम फाल्ट रको। हा, बरं। करंट दुरुस्त करेन गो। हो। हनु आटो लगा नाको, आटे चढन डीपीन काहीतरी वायर हात घालेन गो। हा। जागेर ऊपर ठार वेगो महाराज। वेगो रे बापू, वेगो। हे दोई चचा पर तिथे तिथे। आपणो बदनाम आवजा, धासन वो गामेर माई कळा देन डिगरा। हा, बरं। मन केरे, भेरोई मनक्या मर मेलो। मर मेलो। मग उत्तम काही करे तो। हा, म्हणी। आटे पे मर मेलो करा। मग केला ऍक्सिडेंट हुई बा। उतरी कोई गाम पकडन मरोच महाराज। पण आपण काई काई छां को, कू कू छां को। के? आवा बताव कच्छो महाराज, कच्छो महाराज, कच्छ जावा जना कोई लगाई नाही। काही नाही। हा। भगवान सेवाभाया पाटीराखा गोरमाटी भजन्यारे। हा। एक वात कूं छूं बा। हा। कही गाम फरकेवणा हमार दिनू शिवाय चचा परच सती बनो। पण हमार न्या कोनी पड्यो। गोरमाटीर भजन्यान। हावडी। गोरमाटीर भजन्यान। हा। आबे लोक सांभळे छो काई, कधी एखादी ऍक्सिडेंट वेतानी मरगे बा। हा। गोरमाटीर भजन्यान गाडी कधीतरी पंक्चर वेतानी होत, ऍक्सिडेंट वेवा वाहन कधी सांभळे छो नाही। हा, कधी अरे सेवाभाया पाटीराखा छ। थोडा घडकी हमेती महाराज, केन काही का? ए, ई तो काही मोटी वात छ। हा, तिनी गाडी सोगे, चलायवाळो, भादर डपडावाळो। लेदान खयाम घालो, कधी अतराको मार लागो कोनी, नगारा डबगो फुटगो, दुसरो नगारा मंडाय। मग 400-400, 500-500 किलोमीटर जाऊ। दुलारे मिनार म मग धुळे कार्यक्रम आहे, धुळे मार गामेती म्हणाय 619 किलोमीटर। हा। आणि ड्रायव्हिंग स्वतः करू। हा। गाडी। वा। स्वतः चलावतो। हा। ड्रायव्हिंग स्वतः करेर बाद। बाद। ये चचा पर सोगे तरी गाडी रो भाई। हावनी। तो कार्यक्रम पूर्ण करतानी गाडी चलातानी घरे लोक ले जाऊन तुला आबे लोक कधी धोको कोनी होये। हा। परळीकडे एक बार आखी लागी, गाडी रोड उतरी, फटकेशी जागे महाराज, गाडी रोड छोड रही। हा बे। फटकेशी वठाड्यो सेवाभाया छ, कारण चिंता होत करतानी महाराज। लिधी कानुडान मोल बाई, म लिधी कन्हैयान मोल। मोल। कोई केरी नानक्या, कोई केरी मोटो। मोटो। कोण लिधे छ अनमोल। बाई। मनको। हा। ई मनक्या जाडो छ। हा। येर मैन आत्मा जाडो छ काय? हा। आणि ई मनक्या पातळो छ ना। हा बे। येर मैन आत्मा पातळो छ काय? सारखीच। पण सेर माई सारखोच। सारखोच हे। हा। थोडं काढरोच रे। झुल, झुल। आता तीच कोनी। हा। आत्मा सेर माई सारखोच। हा। केमाई जाडो छ, केमाई पातळो छ, करन मीराबाई की। की। कोई केरी को। कोई केरी को। मीराबाई। हा। वोर इतिहास एक नाम छ। अच्छा। पण मीराबाई गोरमाटी थोडी छ। हा। राजा रतन सिंग, हा। ई गोरमाटी मनक्या छ। अच्छा। अब विषय काढेन मला अतरी वेळ छे। पण ये बामणो भोळ मा घाल मेले तो आपणेन मालूम छ। भंगी कुळेन आज भी आपणे समाजेम मान का छ न ऊ भंगी। हा। भंगीर बाई मनक्या राजा रतन सिंह घर डोकरी जागा झाडेन, जागा लिपेन वेती। हा। विषय सुंदर छ। अच्छा, अच्छा। न ऊ विषय के अतरी वेळ छे। हा। कारण मारो कार्यक्रम मारे पुरता आत थांबू छू। वाह। अन आप कार्यक्रम एंड करना महाराज। हा। हा? सोयरा पांडुरंग। हा। चार कडवारे ऊपर। वाह। 2.5 घंटा चिंतन करच। करच, करच। अन आधे आधे घंटारेम एक एक कडवा छोडाव। हा। आधे आधे घंटारेम एक एक कडवा छोडाव। हा। आपण रातभरेम कतरा अभंग करता को? हा, हा। कतरा अभंग छोडाव तो एरोज आपणेन निरोप लागेनी। निरोप लागेनी, कतरा की पोती अभंग वाचला छ को। एक झाडे दी पक्षी छ। हा। तोता मैना दी छ। हा। तो तोता मैना माईती एक पारधी आयो तो। हा, बरं। पारधी आता एक मारन ले जाय तो। हा। एक सावरा बावरा। हा। वेजावच। वेजावच। जुई आज देवीदास बापू चलेगे। चलेगो, चलेगो। बाई मनक्या। हा। सदी। अच्छा, अच्छा। बाई मनक्या। हा। अच्छा। अजो बाई मनक्या। हा। दी बेटा। हा। एक बेटी। बेटी। कतराई मोटो सुख दे दो महाराज। हा, बा, वो सुख कोनी मळ। कतराई मोटो सुख दे दो। हा। पण एक सोबतेरो सुख कोनी मळ। मळेवाळो छ। छे, छे। 70 वर्षेरो डोकरा, आपणे इंडियार वात कूं छूं, भारत देशेम। हा। भारत देशेम 70 वर्षेरो डोकरा, हा। 60 वर्षेर डोकरी, डोकरी। एके बस स्टँडे बेटे। बेटे वेरे। बस स्टँडे बेटे वेरे। हा। 10-20 रुपयारी फळी ले वेरे। फळी ले वेरे। भुजी भुजे। हा। मूंगफली। हा। मूंगफली ले वेरे। ले वेरे। डोकरी एक एक बीजा फोडरी। हा। वो डोकरान खरारी। खरारी। बाहर कंट्री लोक आये। मुंडेम दात छे तोई डोकरा चुचन चुचन खारो फळी बीजा। दुसरी कंट्री लोक आये। हा। दुसरी कंट्री लोक तमानेन मालम छ। हा। आते लोक जांग्यार छ। हा नी। वघाडे लोक। हा। ऑस्ट्रेलिया देखो, अमेरिका देखो, हाँ। वेस्ट इंडीज देखो, हाँ। वो आधे कपडावाळे लोक आये। आये। अन वो मायरे माटी डोकरी डोकरा देखन खत खत आखीरे माई आंसू आये। आये। अन वो डोकरी डोकरा एक सेल्फी ले सर, हाँ। एक फोटो ले सर को, हमारे इंडिया डोकरी डोकरा फोटो लिदो। लिदो। जना कारभारी श्री को मन क्या को, हाँ। फोटो काढते काढते हात पकड़ लीधो। हाँ। ए भारत, हमारे देश डोकरी डोकरा फोटो का काढरो? का काढरो छी? श्रीमंत मन क्या अधिकार? वाह, वाह, वाह। ये तू फोटो का काढरो छी? जना वो व्यक्ति आखिर में आंसू ले, हाँ। धार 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 रोताली केरो छ। हाँ। महाराज, काई केणो तमार देशेर संस्कृती? काई केणो लागो? 70 वर्षे डोकरा छ, हाँ, 7 वर्षे डोकरी छ, तरी काईतरी डोकरार ऊपर प्रेम करन एक एक बीजा फोड़न खरारी छ रे। खरारी छ। हमार बाल बच्चा वेगे तो याडी एकडी, बाप एकडी, आवडी धुवाई से पाळिया री छ। हाँ। ये आपणे भारतीय संस्कृति, सोने की चुड़िया भारत देश के चले। हाँ। ये भारतीय संस्कृति आपण देखरे छा। देखरे छा। ये भारतीय में तो हमें काई लागत। काई लागत। ये भारतीय में, हाँ, तो हमें काई लागत। काई लागत। कथानी केच। काई? झाडे प्रेम पान झड जाय रे, पण जाय रे, झाड थालो रे जाय। रे जाय। एकदम झाड थालो रेवाळो छ। हाँ। आणि वो झाडे जगाडे तर काई चावत। काई? वो झाडे रूपात, हाँ, झाड थालो रे तर काई चावत। काई? पशुपती बेसरे बाबा। कारण चालू कार्यक्रम पर सोनाबाई भिक्का राठोड मांजर जवळा, बेलोराकडे मांजर जवळा आणि ही मांजर जवळा, ही मांजर जवळा म्हण विदर्भ पेलो फिराई तो मांजर जवळा। मांजर जवळा। ऑटो लेना है तो ऑटो रिक्शा। हा, तीन टांगीरो रिक्शा। मांगीलाल महाराज। पिळो जवळा। मांगीलाल महाराज। वा। वो मांजर जवळा ना, हा। ऑटो रिक्शा लेता है तो ऑटो मार कर। हा। वो ऑटो लेन मांजर जवळा आहे तो 11 रुपया, गयाबाई देवीदास राठोड, सावळी 1111 रुपया, रंगलाल देवीदास राठोड 1111 रुपया, आकाश रंगलाल राठोड 1111 रुपया, दिव्या आकाश राठोड 1111 रुपया, राहुल रंगलाल राठोड 1111 रुपया भेट दिले, भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद। कारण महाराज विषय तर खूप सांभळलेले छो। हा। विषय खूप सांभळलेले छो, तमेन विषय काही आता काही पटान देर गरज छेनी। छेनी। प्रत्येक वातेरो तमेन अभ्यास। हा। पण ओरे माहिती एक वात तमेन केजाऊं, मालवी तू सांभाळू ना मालवी तू सांभाळू। वो तो कुछ धान खायेवाळा एवढी कुकाई निगरे छा को हम। का? रे एवढी राखोडी काही नानक्या धान खायेर कटाळो करच काही ये। आपणे, हा, चावळ। चावळ। हा, चावळ, चावळ। हा। एक गत कसे दाव? बस। चावळेनं तमार म्हणजे हमार, ये महाराज आवच। हा। या अंगागत के धामेन बाटी घालो बापू, चावळ मत घालो। हा, ज्यारी बाटी चावळ सामने। आणि हमेन तम कतरी बाटी घालो। हा। ठीक है। पेट काही भरी। हा, चावळ खाय। आता तरी चावळ, चावळ। चावळ। दनमान चावळ पेरलो कतो मुतरे जाई चावळ। हा। पण बाटी ती, हा, पेट भराई। ती थाळी लागायची ना. तरी महाराज। हा। तरी एक वात तमेन केलू। हा। मग तेलंगणा रोज। हा। तर महाराष्ट्र म्हणजे। हा। आपण बोली भाषा एक छ। एक छ। मग बोलणो तो तमेन कळत, तमार बोलणो मन कळत। कळत। पर राष्ट्र, हा। मतलब, मत हमार भाषा में। माई काही मान। प्रत्येक राष्ट्र में आपण गोरमाटी छा। हा। आपण बोली भाषा एक छ। एक छ। वागणो भूषण एक छ। हा। पण आपणे कास्टेर बदल छ। हा। म ST म छू। छू। म ST म छू। छू। हा, 16%। कर्नाटक मा SC मा छ। हा। म्हणून 18%। हा। तम VJNT म छो। हा। तमेन 3%। हा। कदी ओपनेम जमा। हा। आपण बोली भाषा एक, वागणो एक। एक। चालणो एक। एक। आपण कास्टेर बदल किदे कोण? ब्रिटिश वाला। हा। आणि हे ब्रिटिश वाला जे देवेन किदे महाराज। किदे, किदे। वो ना, हा। आपणो कास्टेर बदल किदे, आज बहुजन समाज 85% भारत देशेर ऊपर छ। हा। 85% बहुजन समाज छ, हा। आणि 3% ब्राह्मण समाज छ। समाज छ। 3% लोक भारत देशेर राज्य करता छ। हा। आणि आपण 85% बहुजन समाज रे धोर्या पाडी हिंडरे छा। पाडी हिंडरे, कतरा जण वटाया वा। ये भजन आछे लागे। हा। ये वाते आज खूप बरेच लोक कडी वाटे छ। हा। आणि कडी रे वाटीने चाय करताना। वा, वा। कारण एक मार भजन रे महाराज। तेलुगु माई। अहो, तमेन काही कळे हो। एक भजन म्हणजे मग कोणी केलं, आम्हाला गुरु बोधा केलं एक भजन करत. जसं आम्ही एवढी अभंगे बोलत, मराठी अभंग. जसं गुरु बोधा एक भजन, भजने माहिती करतो. विनवे मानुसा गुरु बोधा.वा.बुद्धी गण कुणा तरवाता यमानी तो बाधा. विनवे मानुसा गुरु बोधा.हा. कलाय मुडू दोलुका पोगा.आहा.वारी पिल्ललु मरी जुडंगा.वा, वा, वा.विनवे मानुसा गुरु बोधा. विनवे मानुसा गुरु बोधा. चारुण घर सवारुण भजन सांभळ रे दोई महाराजेर। कोण केलो वाईट छे। मनक्या सांभळ, भगवानेरो नाम सांभळ। नी तो यम पकड़न ले जाय। ले जाय। तार बेटी बेटा देखिए। देखिए। पण कोई छोड़ायेवाळा छेई। छे रे, छे। बेटी बेटा देखिए, हाँ? कोई छोड़ायेवाळा छेई। छेई। फक्त भगवानेरो नाम सांभळ रे मनक्या। हाँ। गुरुरो नाम सांभळ, हाँ। गुरुरो चिंतन कर। ई डोकरा। ई भजन ये तो ठीक से नी यूट्यूब पे पड़ा, सांभळत आपणे वाळे तार मुंडो फोड़े। सांभळे। हाँ। कोई पड़े नी। हाँ। लोग का वेड़े थोड़े लोग। हाँ। हो बडा। काई केरो तू? का? कधीतरी हित चिंतक करा। करा। गतल हित चिंतक करे वा चेचा। करा आपण गतकेश्वरीचं। हा। तारे बाहेर जगाडा लुटी बाजारा। वाचन न वाचन जना बंजारा भास्कर कस। वा, वा। जना, हा, बंजारा भास्कर कस। हा, बर। हे भारत देशेर ऊपर। वा, वा, वा। चार वेद छ। हा। कारण हमारे संदीप महाराजेरे मंडळे वडी ती। हाँ। काही कर तेलुगु भजन आवडी। बोरखेडी भजनी मंडळी सामती 51 रुपया भेट दे, भेट दे बद्दल धन्यवाद। वा। कारण मारो प्रेमेरो साळो दिनेश महाराज पवार साहेब, वोरे सामती 21 रुपया वो सुद्धा भेट दे, भेट दे बद्दल धन्यवाद। अफजल की बात। देखिया, एक तो थोड़ा म चार वाते पट्टे केन, बादे में भजन बोल तमार मनुष्य को। काई केरो छ? हाँ। आपणे मैरो लोई। तीन भेनो इची अब। चूर सावशी भेनो इची जाणान कोनी। अफजल की बात। तू जना चुक्यो। तोन घंटे साहब। लारे कायो नाही। हाँ। इतिहासेम देखो, चार वेद छ। वा, वा। ऋग्वेदेम गोरमाटी छ, कोई वाचो तो न वाचो तो मालम छे। हाँ, हाँ। ऋग्वेदेम गोरमाटी छ। हाँ। आणि जना ब्रिटिश सेवा लढाई मारे ते। हाँ, हाँ। जना ब्रिटिशे सोबत लढाई मारे। मारे। वो टेमे लढाईम हुबरो वेतो शरीर फक्त गोरमाटी। गोरमाटी, गोरमाटी। कोई कोई हुबरो, हाँ। 7 फुटेरो लालो भडक गोरमाटीरो छोरा, नेरना लकीशा बंजारा करतो। वा, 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 वा। आणि ऊ लकीशा बंजारा जना लढाई हुबरो, हुबरो, हाँ। युद्धे माई हुबरो। हुबरो। आणि हेच ब्रिटिश सेवा, हाँ। दिल्ली रे चांदनी चौके रे माई आझाद मैदान रे माई तेग बहादुर सिंह मारन पटक मेले। और बतायो कोई माई का लाल कोण र? कोण गोरमाटी पाडो। अन डांगोरी दे मेले। पण हम काई कर रे छा? हावनी। हमेन सवय पडगी छ। पडगी छ। लोक गोरिया। अरे हमार बाप दादा, हाँ। हमार डोकरी डोकरा, हाँ, हाँ। डोकरा जर अनु कडाकन बोलो नी, बोलो नी। कडाकन बोलो तो डोकरी, डोकरा, हाँ। मुचेप जर ताव दिनो तो डोकरी परपना मागन। हाँ, बोल। डोकरा जर मुचेप ताव दिनो नी। गर, गर, गर फर डोकरी। डोकरी परपना मागन। मांगली का तो हटो फरिया मंग्या कर। लारेल काळ्या। हाँ। आज। हाँ। आज जर तिथे नी। हाँ। अबे काई बोडी छ काई रे? हावनी। बोडी। बोडी। बोडी मत वात मत कर, मारो तो जीव गदगद करे लग जारो छ मारो। जना हमारे संदीप महाराज केरे ते। हाँ। बोडी। बोडी कच कच, सासू ससरेरो मर्यादो पटेल छ। हाँ। सासू ससरेरो, हाँ। मर्यादो पटेल छ। पटेल छ। अन पुन्हा जर तिथे, हाँ। वो कना अरे म्हणजे खोडी कचकच वाटना की। ई पतो लागरो कोनी। ये बोडी रो पतो लागेनी। 6 महिना घरे खाये देनी रे बेटान। या के दिनो नी बोडी एक वात सांभळो या कळकळे ती कूचू। हाँ। भाई उन भी मवी तमार बरोबर या छू, म काई 60 वर्षेरो डोकरा छेनी, 38 वर्षेरो वय छ। हावनी। जेरे माहिती। गाम गाम हिंडे लागून, देखे लागून, बके लागो महाराज। हावनी। माही तमार बरोबर या छू। हाँ भाई। पण एक वात पूछू। काई? याडी जन्म दिनी आपणेन। हाँ। 25 वर्ष वो याडी रे हाते म्हणजे आपण। हाँ भाई। कतरा तर? हाँ। 25 वर्ष वो याडी रे हाते माहिती दे। दे। जर याडी सुक खोडी घाली तो आपल्याला मीठ लागी। हाँ, वाया करान घरे सुक खोडी जरी घाली, हाँ। वजन मीठ लागी। लागी। जे जर उच्च येडी चेपलेवाली आहे नी आपण। आहे नी। 25 सेकंद मावर। पण याडी रे हाते मीठ दार दार आपल्याला आज खोडी लागी। हाँ, सात बारा फेरफार वेगो। दाळ जर थोडी खराब आहे की नी याडी हाते, हा, हा। वो याडी पूछा था, या? या। ई कुण किदो? कोण, कोण आहे? मग किती रे बेटा? हा। या असो, हा। एम नूण बरोबर छ। बनाय कोनी, तू काई वसो कररो छी। बनाय कोण? हा, बनाई करून कनी नगा। दाळ। मग काय केलं तू? तू आपण आंध्रा वादे खप कररोची रे। मजनाच कोचून आंध्रा वो समजून लेल। हा। मग काई भांडरो तो कोनी केनी? हा। फक्त शब्देर बदल छ। हा। शब्देर? हा। तरी ठीक बोल रहो तम। हमार तांडेर बोलो तो चकदार जातो। हा। हमार तांडेर। एक तो बोलत नका। कोई। हा। हमार भाषा कसं बरबादी बोला। मोकळ सगळी भाषा दुसरा मारा झाला। हा। हमार भाषा मोकळ मोकळ। हा। तम काई कोचो? हा। नाक किंवा वाढ कोचो। हा। नाक किंवा वाढ कोचो। हा। हमार को मग युट्यूब चालूच। हा, हा। हमार दम घाल कच। हा। हा, हमार भाषा। हावना, एवढी वाढू कच, नाकू कच। ओ, सब्जी तम खोडी कोचो। हा। सब्जीन खोडी, वेगळ्या खोडी कच रे? हा। हमार तम खोडी के तो केली कडे मुगळी गावची काय के तो। काही बाबाजी कच काही आपणे साथ। हमार तम सब्जी के तो समझ। हा। ये तो सुधर नंगाळ के लिए, ज्यादा नंगाळ प्रैक्टिस दियो। हा। हमार तम व्यायाम नंगाळ कर दो। हा। ते रिपक। बकरा काटत। हावनी। हाव। ना भी खाओ। हाव। तेरी पुऱ्या 10-10 बकरा। बकरा। छेळी, छेळी। छेळी, छेळी, सळोई एकडी, डळी एकडी, बस। लंगाण एकडी। कुण केली नको कोरोना। कळजे डळी एकडी। मारत तांडे वात कुछ। कट करेश में। हा, कट करेश। हमार नायक करवे धोए। कर मत कर तू। चाले रे भजन हालू। ओ एवढी कुणी केली नको। हा। कोरोनाम जगदंबा देवी निकला गो। हा। बकरा काटणू लाग छ। लाग छ। साची केरो छू। हा। माताने वोरी वोरी दोड दी लाग। हा। एक वोरी दोड दी लाग। बस। दिशे घरे वस्ती छ। येर सोतेर कारभारी 8 दन लागेनी येर। सोबत रे मग काका। हा। काका बत्तीचा। हावनी। वो हमार नायक काई किदो, वाद ऊपर दिया इतला वो पोरागडे सांती। हा। अन देवीन बकरा काटणू केरे। हा। वो आवडा कोरोना रे भाई। हा। कतगेन काई किदे। बकरा लिया। 21 बकरा लाय। लाय। 21 बकरा लातानी मंदिरेकन काटे। मामारी आईच कला वो मामारी लार केदेन चलो गो। मंदिरेकन काटे। हा। वतच रेने नका। हा। वतच रेणो, वतच खरा य। खरा य। पण हमार काम कसोच, हा। हमार काम लोक सिस्टमॅटिक खराब। खराब। लढाई लढाई वेणी। वेणी। कळजेर डळी प्रत्येक मनक्यान जायचं। प्रत्येक मनक्यान कळजेर डळी। कळजेर डळी। प्रत्येक मनक्यान सळोई। प्रत्येक मनक्यान सळोई, प्रत्येक मनक्यान कळजेर डळी, नानक्या रे ते मोठो रे ओतरा नंगाळ वाढच। हा। म्हणजे हम सिस्टमॅटिक खराब करून टकत हमार काम। हा। इकडं टेकना। माळकरीन जिलेबी। एवढी ती कोदून तेलुगू बाटला। तेलुगू बाटला रे तू। का केरो तू? हा। अब तम एवढी धुर्यान सह धुरा कोचो। हा। धुरा कोचो। हा। हम गोटू काचा। गोटू। गावडी, गावडी कोचो। हा। हम गोटू काचा। हा। तम काई सदेर मरे वाचो काई हा बोले। बळदेन। हा। आपण भाषा बळद। बळद। मराठी भाषा बैल। बैल. हमार साहब हे दुखच। हा। हे दुख। हा। हा। आपणे साम छोरा, ए छोरा एवडी आकच। हिंदू साम ए होकासो एवडी आकच। ही भाषा बदल फक्त आपण समज लेला। वा। कारण जीवणे रे। हा। जीवणे रे बाई। हा। का केरेचा? का? शिरो कधीतरी जीवणेर खरंच। खरंच। जीवणेर खरंच सगळं एक भजन तुम्ही ना। हा, बापडी के बाई कच बाई, बाई मनक्या। बाई मनक्या। बाई मनक्या। माटी मनक्या, छोरी मनक्या। बापडी केनी? हा? बाई मनक्या ही सर माटी ही जमा। बाई। यो, यो, कधी तम जणी कच, कधी बापडी कच। जणी, जणी। जणी बापडी हमेन कळेनी बापडी। हा। हमार बाप दादा कळेनी। बाई कच। बाई, भिया। हा, बाई मनक्या के दच। हा। बाई मनक्या कुकी है? हा। काय की? मार करेल बाई मनक्या बा? हा। नी तो आखरी सोपा जर मोठो हाताने तो तांडरी केलं तो। हा बाई। हा। काय केरो तू? हा। एक तर म एक ही माध्यम विचारेम केलो, हा। एकच विचार माध्यम में लेला, बाकी दुसरो काही छेनी। काहीच नाही. दीदारे रो पूजा पीर। अरे शिव महाराज सांभळो। मही केरो, वसराम महाराज बोल, महाराज बोल मेले, हा। हमारे संदीप महाराजच, दिनेश महाराजच, हा। 84 फेरो, फेरो। ये, येन कच। हा। पण महाराज, आचुल करताळी शास्त्र किल्लर वाचन देखो 84 येर माई छ। छ। येर माई? हा। 84 छ। किंचले गे हो। 84। उदडी घाले। 84 फेरो। हा। नखे गंती लेताळी। वा। नखे गंती लेताळी भरमर गुंफा लगू। हा। तमेन 84 लाभच। लाभच। पण गर्भावळी 92 कुळी वाचणू लागच। पाच मडच हिराजी बाबा रुगड गुरु क्लिअर माहिती तमेन ये मात 84 वताय। वा। मुळस थनेर मा येमाज वताय। वताय। पण गर्भावळी 96 कुळीरे माई भगवान श्री महादेव व पार्वतीरे सोबत संवाद कर मेलो तन 84 वता मेलो। हा। 84 फेरो फरेरे सारू। वा। वोर माई पत्त मामेन कळ जाव। हा, पत्त 84 रेडो वत कळ जाच। वत कळ। वत मळच। बरेचसे लोक तीन खोटी वताव। हा, के दिने लोक 84 येडो। 17वी कच। हा। 17वी। ये। पडजिबेन कच। पडजिबेन के दिने। 17वी। हा। पडजिबेन कच कागला टंगंजर। हा। वो 17वी कच। वो तो ठेप ठेप। महाराज 17वी वच सगळे। हा। 17वी। हा। त्रिकुट्या, त्रिवेणी संगमावरती। वा, वा। हनुचनी मराठी भाषा. हा. त्रिवेणी संगमावरती. वा. तिथे एक गाय चरती. वा. साधू संत तिला. हा. 17वी म्हणती. वा, वा, वा। त्रिवेणी संगम कतच। हा। त्रिवेणी संगम, हा। कतच। हा, तने सोपी भाषाम कूं। हा। जे गणितेर अभ्यास करणे जो त्याच्या आपण आज बी पूछतो। हा। मॅथ्स। हा। जे मॅथ्स पाठच नी, हा। एवढी गणित कच हमार मॅथ्स कच। कच। त्रिकोण रच। हा। त्रिकोण कोण काढेल लगाडच। लगाडच। अब ही त्रिकोणच भरा। हा। एक डोळा एवडीच, एवडीच। एक डोळा बापडी एवडीच। नाक हेतच। आणि नाक हेतच। आता त्रिकोणच। हा। आता, हा। त्रिकोणच। बरोबर। पण कपाळे कुकू लगाडो कारण काय? कारण काय? बाईरो या माटीरो। माटी। नाथ महाराज प्रमाण दिनो। हा। अनादि सिद्ध नवलाई झाले। झाले. सवानंद कुडकुल्या सवे घेऊन आले. वा, वा, वा। सौभाग्याचे कुंकू उभारी लाविले. वा. सद्भक्ती बोराटी हाती धरिले. हा. वाढ गे माय. वा. वाढ गे माय, माझी निवृत्तीची माय. वाढ मावशी, रंड भाकर गरम भात व तुपाची धार वाढ. वा. वाढ गे माय, माझी ज्ञानाची माय. हे धरून फिर थोडं. ए, मांगे नाही काय? भारुडी कुका यात्री आचं मज तलेगाम रे। नाथ महाराज भारुडच म कोनी केलो। वा, वा। म्हणून नाथ महाराज को अनादि सिद्ध नवलाई झाले, झाले. सावंताचे कुरकुले सवे घेऊन आले. आले. सौभाग्याचे कुंकू उभारी लाविले, सद्भक्ती बोराटी हाती धरिले। हा। जे बाई कपाळे उपर कुकू वी। हा। जे बाई कपाळे उपर भरदार कुकू वी आणि ये। आज बी 60 वर्ष डोकरी रेलो। हा। डोकरा हुडहुडीत रेच। जरा तो पिसा दे रे। हा। जरा पिसा दे रे। हा। वोर कपाळे कुकू दिटो। दितो. जरा पिसा दे राई जो. हावडी. लालो नाही. लालो चटक कुकू. आज बी डोकरा गुडगुडी ती हो. हा, उद्या काय उद्या? कुठं चला? उद्या टका टक भेटो, तो काय मला मध्ये की आहे. हा, देख कसं हाजरो. गुडगुडीच. कारण एका जागेवर संत मीराबाई. वर मुछ को काय काळे गुरे जो बाबा डोकरा आहे. संत मीराबाई एका जागेवर. काय केरो कोण ना? पोतो सुतारो. केरी कडे मतलब. हा. आखरी, आखरी रूपच. हा, मग नानाच केरो जुनी. उस्वयन जागा कोणी मळे मुको. हा, मळच काई वरला पुरताचा काई. संत मीराबाई एका जागेवर पर की, काय यावं? काय? लिरी कानून म्हणजे सांभळे, सांभळे बा. पण ते हुबर जायरो नाकी मी जन दी केले रो हुबर जायरो. डोकरी आडी आवगी. हा. हा. तुझा नाम कर. तुझा नाम कर. सुरेश राठोड हमारे कारभारी साहेब रो छोरा, ओरे सामती 51 रुपया भेट दिनो भाई, रे सामती भेट दिनो बद्दल धन्यवाद. वो नाम काय बापू? मारो दादी दादा जोडाव. हा. थावरा राठोड. हा, हा. दादी सामती, दादा सामती. नाना मोठं सारी 21 रुपया भेट दिले, भेट दिल्याबद्दल धन्यवाद. हा. ही 21 रुपया तमारो. हा. कधीतरी माझ्या संसारात सुखी कामी पड. डोकरा खुश गो नाना. डोकरी झाली रे की. मग काय एक दिवस केलं? आणि वसो जोडा छ ना? हा. वसो जोडा छ. हा, पती. आज भी वो, हा. आज भी देखो, तम आजमान देखो. देखो. जना दादी अतरा हुलासेर माहिती. अच्छा, अच्छा. वधू धन कतरा हुलासेम केली. हा. वधू धन कतरा हुलासेम केली. वा. वो एकेमेके प्रेम किती झालं. आणि हसा हसा नींद भी नाही निवा. प्रेमेती रेते. हा. प्रेमेती हृदय का आजेल वय टकन चोलू. वा, वा, वा. मधुर वय टकन छ. आजे एक घटना कुछ भी है. हा. आजे एक घटना कुछ मोड़वा. काई, काई ची बात? मार मोबाइल ऊपर छे. हा. कड़ापो केन छे नी? छे. हमार छचा पर दोई मारे, छचा पर छे नी? हा. वन देखन चमकन डगरा. हा भाई. आज एक घटना आज हुई. घटना बापू, केन पुरे नी. हितनी शेन दिखारो जातो. हा. हे आठेन लागन. हा. एक मनक्या छ. हा, डीपी सिंग डीपी द्या गांधरावाले. ट्रान्सफॉर्मर डीपी. ट्रान्सफॉर्मर डीपी. डीपी रे कन आठो लगाना को. हा. शिवा अतरा जाडो मनक्या छ. हा. अन टप्पू मनक्या छ. हा. आठो डीपी लगाना को घर लढाई छे, भानगड छे. हा. गामेम केती लढाई सुद्धा मारे निघे. मयाळू मनक्या. मयाळू मनक्या. हा, सारी गाम रोरो. काई थोडा और खेतेम फाल्ट रखो. हा, बा. करंट दुरुस्त करेन गो. हलो, आठो लगाना को आटे चढन डीपीन काईतरी वायर हात लाग गो. हा. जागेर ऊपर ठार वेगो महाराज. वेगो रे बापू, वेगो. ये दोई चचा पर तिथे आपणो बदनाम आवजा धासन वो गामेर माई कळा देन डगरा. हा, बा. मन केरे भेरो मनक्या मर मेलो. मर मेलो. मको तम काई कररे ते? आपणी. उठ, आटे पे मर मेलो कळा. मको तो ऍक्सिडेंट हुई है बा. उतरी कोई गाम पकडन मरोस महाराज. पण आपण काई काई छको, कुकु छको. खेर. आवा बताओ कच्छो महाराज, कच्छो महाराज, कच्छो जावा जना कोई लगाई नी. काई नहीं. हा. भगवान सेवा भाया पाटी राखच गोरमाटी भजन्या रे. हा. एक बात पूछूं म? हा. कई गाम फरकेवणा हमार दिनू शिवाय छे छचा पर छे सदी बनो. पण हमार न्या कोनी पड्यो. गोरमाटीर भजन्यान. हावडी. गोरमाटीर भजन्यान. हा. आबे लोक सामळे छो काई कदी एखादी ऍक्सिडेंट वेतानी मर गे बा. हा. गोरमाटी भजन्यार गाडी कधीतरी पंक्चर वेतानी होत, ऍक्सिडेंट वेगो हानू कधी सामळे छो काई. हा, कधी अरे सामळे. सेवा भाया पाटी राखच. थोडा घडकी हमेती महाराज, केन काई का. ए, ई तो काई मोटो बात हा, छे. तिनी गाडी सोगे, चलाय वाळो भादर, डफडा वाळो. लेदान खयाम घालो, कधी अतरा को मार लागो कोनी, नगारा डबगो, फुटगो. दुसरो नगारा मंडाय, पण मग 400, 400, 500, 500 किलोमीटर जाऊ. लारेर मिनार मा धुळे कार्यक्रम आहे, धुळे मार्ग आम्ही ती म्हणाय 619 किलोमीटर. हा. आणि ड्रायव्हिंग स्वतः करू. हा. गाडी स्वतः चलावू. हा. ड्रायव्हिंग स्वतः करेर बाद. बाद. ये त्याच्यावर सोगे जरी गाडी रवाई. हावनी. तो कार्यक्रम पूर्ण करतानी गाडी चलातानी घरे लोक ले जाऊ, पण आबे लोक कधी धोको कोनी होय. हा. परळी कने एक बार आखी लागी, गाडी रोड उतरी, अन फटकेशी जागे महाराज, गाडी रोड छोड रही. हा बे. फटकेशी वठाडे वाळो सेवा भाया छ, कारण चिंता वन करतानी महाराज. लिदी कानुडान मोल बाई म, लिदी कन्हैयान मोल. मोल. कोई केरी नानक्या, कोई केरी मोठो. मोठो. कोण निधीचा अनमोल. बाई. मनको, हा. ई मनक्या जाडो छ. हा. येर माई आत्मा जाडो छ काय? हा. आणि ई मनक्या पातळो छ ना. हा बे. येर माई आत्मा पातळो छ काय? सारखीच. पण सेर माई? सारखोच. सारखोच हे. हा. कोण काढरोच रे? झुल, झुल. आता तीच कोनी. हा. आत्मा सेर माई सारखोच. हा. केमाई जाडो छे, केमाई पातळो छे, करन मीराबाई की, कोई केरी को. कोई केरी को. मीराबाई. हा. वर इतिहास नाम छ. अच्छा. पण मीराबाई गोरमाटी छोरी छ. हा. राजा रतन सिंह. हा. ई गोरमाटी रो मनक्या छ. अच्छा. अब विषय काढे मा अतरी वेळ छे. पण ये बामण रो घोळ मा घाल मेले तो आपणे मालूम छे. भंगी कुळेन आज भी आपणे समाजे मान काचन ऊ भंगी. हा. भंगीर बाई मनक्या राजा रतन सिंह घर डोकरी जागा झाडे जागा लिपेर व्यक्ती. हा. विषय सुंदर छ. अच्छा, अच्छा. न ऊ विषय के अतरी वेळ छे. हा. कारण मारो कार्यक्रम मारे पुरता आता थांबू छु. वा. अन आप कार्यक्रम एंड करना महाराज. हा. हा.